Jatay, jatay, jatay! Medyo ano, ano? Patay mo lang, par, jari. Gago, 59 minutes eh, 59 minutes. Ala. Ala, o. Ala pa rin eh. Ala pa rin eh. Paano siya pa rin eh? Dah, medyo dyan tayo, medyo tayo ka. Jatay, jatay, jatay. Jatay, jatay, jatay. Ah, bagot pa rin. Ah, bagot. O, dari sniper ko. Eh, bang na ka nakatampar. Nabibiring ka mo. Libalo-libalo to. Atas enjoy to. O, sino pa, boy, to? Sabi ka, sabi ka. Octopus. Diba, ano pa? Next 3 minutes, ano eh? Ayaw mo dyan, dyan, dyan. Tansa ka dito. Dahil mo kasi. Kapigaran minutes to? Mabibigyan mo? Puro ka, par. Tagar mo may inaw, par. Ay, tagar ko ay. Maniwalay kami na yung balos. Tagar mo eh. Basta dito, taga dito yung nomo. Maya ba mo nabot? Ayan. Sulit naman ito. Ay, bag ito, o. Ay, kakalagi ito, ah. Ay, pati naman. Hindi mo. Sumunod na po ang letra ng code ng Kapisan Iso. Bala? Number 66.